Mienh muoz, naaiv se Sacramento horngc zaangc nyei hei. Norm naaiv lui heuc Florin Mall nyei hei oc. Maaih mienh camv nyei daaih maaic nyei mienh, yaac maaih mienh camv nyei daaih maaiz. Norm hei naaiv ninh mbuo koi daaih duqv 20 lengh hnyangx aqv. Ninh mbuo heuc Fresh Market oc. Nor naaiv za'gengh tengx duqv mienh camv haic. Dongh wuov oix nyanc siang-lai nyei, yaac daaih lorz duqv nyungc-nyungc lai, dongh mbuo lorz mv duqv yiem ndau domh hei poux gu'nyuoz nor, mbuo yiem naaiv ga'nyiec naaiv mbuo haih lorz duqv nyanc. Mienh sieqv dorn norm-norm Thursday ninh nyanc yietc zungh lai ninh daaih naaiv maaiz, i zungh ninh daaih naaiv maaiz. Mv deix biouv naaiv yietc zungv zuangx yiem Valley Central nyei biouv. Maiv gaengh ndaangc, laih coix lorh haic. Maaih lai-lenc. Hello. Zuangx lai yiem naaiv domh horngz naaiv, ninh mbuo heuc Valley Central naaiv, ninh mbuo zuangx maaih ziex nyungc lai yietc zungv, dongh bieqc hei horngc daaih maaic. Maaih biouv haic, miev maaih yaang naaiv. Mv deix naaiv benx yaang. Mbuo maaih yaang nyei, zanc deix naaiv, da'bun mienh mingh zuangx. Oix yaang naaiv, oix yaang nor, za'gengh oix ndiangx nor, yiem naaiv Sacramento deic nor zuangx mv duqv nyanc, 12 laanh maaih 12 buonc. Ih zanc deix biouv naaiv mbuo mangc yiem norm dorngx yaac diex norm dorngx maaic. Maaih camv nyei mienh yaac longc, maaih zoqc nyei mienh yaac longc. Yiem sai mienh eix duqv nyei. Mv deix naaiv benx yangh ix ndoih, yangh ix ndoih. Mv deix naaiv benx, mbuo gorngv fun bowl fai fu'nyuom, junh fu'nyuom ndaauv yiem naaiv. Okra biouv. Mv deix naaiv benx fu'nyuom, benx guaax ben. Mv nyungc naaiv mbuo heuc guaax gaam. Maaih maaic gamh zeiv biouv. Mv nyungc lai naaiv mbuo heuc lai nyaux mv bei. Maaih ndiangx-ndoih dueiv, maaih lai-mbiaangc, maaih lai-lenc, maaih lai-wuom, maaih camv nyungc biouv naaiv yaac zuangx yiem naaiv Valley Central nyei. Hello. Ninh mbuo ganh zuangx yiem naaiv Valley Central nyei, ninh mbuo daaih gaeqv daaih yiem naaiv maaic. Nyanc nyei hopv nyei naaiv ninh mbuo yaac sienv nyei, nyungc norm ziangh hoc naaiv. Gauh a'hneiv nyanc dongh buonv-deic zuangx daaih nyei biouv, zuangx daaih nyei lai. Nor ninh mbuo nyanc nyei mienh, maaiz nyei mienh, ninh mbuo gauh a'hneiv nyanc taux naaiv mbuo ganh buonv-deic zuangx daaih nyei lai. Naaiv deix naaiv sopv-dorn haic. Mbuo nyanc nyei mienh mbuo yaac gauh bungx duqv laangc weic zuqc yiem buonv-deic zuangx daaih nyei. Mv deix naaiv fan-ziu, yie mbuox biaa ndorn, biaa ndorn nyaanh. Nor ninh mbuo gaeqv daaih ziouc daaih maaic aqv. Se mv zeiz hnangv yiem ndau domh hei wuov, ninh mbuo gaeqv daaih, ninh mbuo domh dapv bieqc yiem lungh naamx. Liuz ninh mbuo cingx daaih aengx liouh jienv camv hlaax nyieqc nyei cien zorqv cuotv daaih nyanc. Mv deix naaiv ninh mbuo gaeqv, ninh mbuo ziouc daaih maaic aqv hnangv nor. Nor mbuo duqv mingh dapv jienv lungh naamx mbuo siou duqv lauh nyei. Nyei hnangv nor naaiv se mbuo mangc gaax mienh caangv jienv maaiz mv buonc nyei naaiv. Za'gengh maaih lai-nzueic nyei. Liuz gauh camv deix yiem naaiv hei zaangc maaic nyei mienh naaiv benx, ninh mbuo heuc Mexican fai ba'miuh. Nor mbuo mienh nziex maaih nyei mv benx, mv baac yie lorz mv buatc. Hnangv nor mv deix naaiv yiem naaiv Valley Central ba'miuh zuangx camv nyei, zoux naaiv lingh deic ninh mbuo tengx duqv naaiv guoqv zaangc deic-bung camv nyei, maaih nyanc maaih hopv, weic zuqc ninh mbuo mienh maanh yaac gauh camv mbuo. Naaiv deic-bung nyei guaax ben haaix zanc nor, lai maaih camv nyungc nyei, camv nyungc lai hnangv nor naaiv ninh mbuo zuangx nyei mienh, ninh mbuo yaac ginv jienv zuangx hnangv nor naaiv. Mbuo ih zanc gaeqv ih zanc maaic, ziouc hiuv duqv gorngv mbuo ganh cingx eix mienh eix duqv longc haaix nyungc. Liuz nor ninh mbuo zoux duqv gauh horpc cingx eix nyei mienh. Are you Hmong, right? Ih zanc naaiv ba'miuh, ninh mbuo zuangx lai duqv 20 lengh hnyangx aqv. Ninh mbuo yiem duqv 20 lengh hnyangx aqv. Hnangv naaiv ninh mbuo hiuv duqv gorngv za'eix mienh eix duqv nyanc haaix nyungc. Eix duqv nyanc haaix nyungc naaic, ninh mbuo zuangx wuov nyungc weic zuangx da'puix za'eix mienh. Ih hnoi gaeqv, ih hnoi maaic, you just fresh pick, right? Yeah, fresh pick. We cook everything overnight. Longc hnyouv mangc taux naaiv sopc dorn, sopc dorn, dopc yietc siang. Deix naaiv yietc zungv benx siang-lai oc. Yietc zungv benx siang-lai hnangv nor naaic, mienh muoz aac. Laaic duqv haaix laanh mienh, ninh laaic zungv Janx. Daaih taux naaiv buangh zuqc mienh, naaiv laanh naaiv mienh oc. Mienh mbuo daaih maaiz siang-lai nyanc. Hnangv nor naaiv, jienv daaih bun taux nyanc nyei mienh, yaac jienv bun taux maaic nyei mienh. Maaic nyei mienh zuqc hoqc hiuv duqv taux nyanc nyei mienh eix duqv haaix nyungc. Nor hnangv nor naaiv ninh mbuo tengx duqv maaic nyei mienh, maaiz nyei mienh gauh a'hneiv, gauh njien-youh. Nyanc nyei haaix nyungc benx hengh waangc nyei lai-hnaangx. Yiem loz-hnoi yiem wuov deic-bung yie mv hiuv duqv nyanc naaiv fan ndoih dueiv. Mv baac taux naaiv deic-bung ninh mbuo maaic fan ndoih dueiv la'haaix. Gorqv-maeqc zuangx nyei naaiv nyei. Liuz yietc norm gorqv-maeqc nduov maaic, nduov 50 cent, 1 dollar naaiv maaiz duqv i norm gorqv-maeqc hnangv. Dongh daaih jaaix nyei. Mv baac mienh muoz naaic eix duqv nyanc dongh wuov lai siang nyei lai gaeqv daaih ziouc maaic. A'hmuangx gaeqv daaih lungh ndorm nduov daaih daaih maaic aqv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv mienh muoz eix duqv nyanc dongh siang nyei lai, ninh mbuo jiex hnoi nyei lai naaic ninh mbuo aqc duqv maaic, mienh muoz yaac mv nangh nyanc. Hnangv nor naaiv ninh mbuo maaic nyei lai naaiv za'gengh siang nyei hnangv. Mbuo mienh nor mv hiuv duqv gorngv mbuo yiem mbuo deic-bung mbuo nyanc fai mv nyanc, mv baac yiem naaiv mv baac nziex maaih mienh zoqc nyanc naaiv kuv nyei. Maaih camv-ziouv maaic biouv, mv baac ziepc ziouv yaac maaih mienh longc, ziepc ziouv yaac maaih mienh ginv ninh mbuo nyei. Mv deix naaiv dic sen, dic sen ninh mbuo za'gengh maaic duqv longx haic. Ninh mbuo ziepc ziouv daaih daaih naaiv duqv maaic nzengc. Haaix dongh siang naaiv mienh, mienh camv za'gengh a'hneiv haic. Mv deix naaiv mbuo deic-bung mbuo mv maaih, mv baac naaiv benx mbuo heuc naaiv faix-bung maengx nyei guoqv nyei biouv. Maaih camv nyungc biouv mbuo mv maaih ninh nyei mbuox. Nor taux naaiv mbuo zuqc ei ninh mbuo mbuox heuc hnangv. Mv nyungc naaiv yie zungv mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc naaiv njiec laih linc. Hello. We try to advertising for you a little bit. This is very nice market. Are you Hmong or Hmong? Come by to our What is this? It's chili. Yeah, chili. Chili. This, what is this? Eggplant. Eggplant. This is eggplant. Eggplant too. And what is this? Chinese squash. Chinese squash. Oh, thank you. Yeah. Mbuo qiemx duqv maaiz nyanc lai naaic, mbuo gunv daaih maaiz. Naaiv maaih fun-ziu, maaih jiex, maaih la'nzeic lorngh, maaih ziex nyungc. Ninh mbuo maaic yiem naaiv. A'hnoi gaeqv ih hnoi maaic. Mbuo daaih dorngx mbuo ganh zuangx yiem wuov, yiem wuov hun gu'nyuoz nor. Mbuo ganh hnangv, mbuo ganh zuangx yiem naaiv, mbuo ganh maaiz. Naaiv za'gengh longx haic. Mbuo tengx taux mbuo ganh nyei guoqv zaangc, tengx taux mbuo ganh nyei muoz-doic. Naaiv deix mienh lunx mienh naaiv yie a'hneiv haic. Yie buatc ninh mbuo benx nyungc zeiv tengx jienv ninh mbuo domh mienh, tengx jienv ninh mbuo domh mienh maaic, aengx tengx jienv ninh mbuo domh mienh gaeqv. Thank you so much. God bless you. Yeah. You want to say something? Go ahead. We're here on Thursday. Yeah. Every Thursday. It's Every Thursday, right? $1. Why this place? Tell them. This is farmer market, right? Yeah, thank you. Have a great day. Buonc yaac buonc mienh camv jienv maaiz deix gorqv-maeqc. Deix naaiv guaax ben, deix naaiv domh fun-ziu, deix naaiv ba'daanh oc. Tell people, come buy. $2. Super sweet. Come and get your fruit here. Nature's candy. Yeah. What day today? Today, every Thursday. Every Thursday? From 8 in the morning to 12. Where this location? Florin Road, Farmers Market. Farmers Market. Yes. Don't be late. Right here, yeah. Mazapán. Very sweet, guys. Come and get 'em right here. End of the day specials at 10 o'clock. Nature's 10 o'clock. Candy. Gorngv mbuox mienh muoz, heuc mienh muoz daaih maaiz oc, daaih maaiz oc hnangv. Yie mbuo ganh yaac maaiz, ih zanc nyei sieqv dorn ganh yaac daaih naaiv maaiz biouv, maaiz guaa, maaiz nyungc horngc lai zorn ninh eix duqv nyanc nyei. Naaiv yiem naaiv Sacramento horngc zaangc nyei mienh, dongh eix duqv nyanc lai nyanc biouv deix, nzengc gorqv-camv nduqc daaih zanc norm hei maaiz naaiv oc. Naaiv se benx norm hei dongh maaic siang-lai, maaic siang-biouv nor, maaic ziex nyungc dongh biouv ndiangx-yaang lorqc haic. Mienh muoz buatc liuz, mbuo ganh tengx jienv, daaih tengx mbuo ganh nyei horngc zaangc, tengx mbuo ganh nyei hei-horngc, bun mbuo hei-horngc jorm jienv mingh, bun zuangx nyei mienh maaih a'hneiv duqv zornc, maaiz nyei mienh duqv kuv lai nyanc. Baeng zingh yietc zorngx mienh muoz.